Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 sa'e ba 2,2 bilhões, tanba governu haree ba nesesidade importante sira. Tanba ne'e, AJAR husu atu tau prioridade ba setór importante, nune'e bele fó retornu ekonomia iha rai-laran. Kestaun ne'e hato'o husi peskizadór Asian Justice and Rights, Inocêncio de Jesus Xavier, ba jornalista iha nia knaar fatin Farol, Sesta ne'e. Nia dehan Orsamentu Jerál Estadu sa'e, AJAR preokupa ho vensimentu mak boot duké aloka ba setór estratéjiku sira. Peskizadór AJAR ne'e hateten ajenda advokasia ne'ebé foin lalais EUTL ho sosiedade sivíl halo iha pontu haat. Pontu rua rezolve ona, hela pontu ida seluk mak liga ba orsamentu. Tanba sá mak investe iha setór agrikultura, tanba Timor-Leste maioria povu moris iha setór agrikultura, no mós setór turizmu tanba iha potensialidade setór turizmu barak. Nune'e mós diretór HAK Antonino de Limas dehan, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'e aprova ona liuhusi prosesu ne'ebé la'o tiha ona. Governu deside ona ho montante 2,2 bilhões. Tetu Orsamentu Jerál ba tinan oin nian, ne'e liuhusi prosesu ida ne'ebé la'o tiha ona, governu deside montante ida hanesan ne'e. Agora, mai ita importante, númeru ne'ebé temi ohin, 2,2 bilhões ne'e, nia alokasaun ba setór sira ne'ebé responde duni nesesidade povu maioria ninia interese. La'ós deside osan montante boot ne'ebé alokasaun, depois monu finansia fali ba grupu interesante ne'ebé uitoan de'it, i grupu ki'ik sira mak goza. Emerenciana Pinto, STL News.